Так, с раннего утра до вечера на этом поле трудится бригада механизаторов из 10 человек. Кто-то обрабатывает почву, а другие с помощью прицепного сельхозинвентаря равномерно сажают семена на площади более 200 гектаров земли. Сев озимых культур в фермерском хозяйстве Магомеда Булгучева начали две недели назад. За это время им удалось посеять около 300 гектаров ячменя. Сейчас аграрии заняты озимой пшеницей. Уже засеяно 180 гектаров, осталось ещё 70. 250 гектар ячмень дӀабийна пхьогӀужи. ТӀаккха дӀа лаьтта кечдеш латт оаха хьажкӀа дӀаюргйолаш. Аьха, диска даьккха, макх баьккха, нийса де Ӏадала лаьтта. Иштта ер кечде укх дӀаюш доаг тхо, иштта кечде хьажкӀа иштта поле бу тха. ДогӀа дилха, иштта погода нийсъелча, болх ца беш, иштта халон нийслу тхона. Иштта наггахь техника болх беш йоаллача хилча, аьшк ма йий из, иштта йихача, иштта тоаеш, иштта ха йоа юкъ тха, иштта кхы хӀама дац. В хозяйстве Магомеда Булгучева закупаются элитные семена озимых культур из Краснодарского края. Чтобы успеть до наступления холодов, здесь используется более 10 единиц техники. Одной из них управляет механизатор со стажем Магомед Икажев. Он в сельском хозяйстве более 40 лет и знает свою работу на отлично. Со обработать деш ва лаьтта К-700 тракторцан. Болх пока ди нормально дӀабода, кӀезиг солярка проблема ми, аьл мах тӀатӀаяха да хӀама да. Хьалха лаьтта оахаш, лаьтта аьха даьлча, ё повторно динза цу да дисковать ду аз. Ах, ашер дир, тагал цахам ё чаган. Шер худу, а ер тихо сейт деш бох. Перед севом аграрии проводят подготовку почвы. От этого также зависит качество будущего урожая. Благодаря этому здесь, в хозяйстве, в этом году удалось собрать более 60 центнеров урожая с 1 гектара озимых культур. В будущем году аграрии планируют улучшить результат. Качество дика хургйолаш, молха хӀама тохаш, обработка хӀама дӀадийна даьннача тӀехьагӀа, молха хӀама тохаш. КӀаи, мукхи баьккхаб оаха, качество дика яр. Клейковин лакхъюш кӀа дар. ТӀаккха хьажкӀа еш тха, погодаш бахьан долаш, тӀаккха догӀа хӀама доацаш иштта. По словам механизатора фермерского хозяйства Джабраила Булгучева, порадовал результатом в этом году и урожай яровых. 240 гектар дийнар оаха кӀа дар, с гектара семь выходит дир тхона. Мукх бар тха, гектара 180 мукх бар тха. Яровой мукх, кӀаи дар тха, тӀаккха ца дара. Цхьа пять до шесть доходить дер цу мукхо. Муханас дика хиннар тхас. Качество лакхер. ХӀанз 24 году урожай хӀама дика хургйолаш къахьегаш да тхо, тхай могг удобрени хӀама дӀатохаш, хьожаш къахьегаш да тхо, могг дукха яккха. Сбавлять темпы аграрии не планируют. Сев озимых культур завершится к концу месяца. Далее почву будут удобрять, что даст положительные результаты на будущие всходы. Малика Измайлова, Султан Булгучев, Новости 24.